This is rap Nas naŋ na rɔda. Naŋ na rɔda. Jɛn bi shɛr kɔn dial shuɔŋkɛ. Nas naŋ na rɔda. Kɔn dial shusu. Nas naŋ na rɔda. Naŋ na rɔda. Jɛn bi shɛr kɔn dial shuɔŋkɛ. Nas naŋ. Fanane. So dela ro cholo dan te ko cha jo chikola ban mara wala guamana. La gori yeni siang. Ko tie ke de kɔn ke ban discuss kɔn panan dial ta guamana. So tie ke tingwan do wo jia ke longa kɔn tanan chikero ke ling. So quick kono ngute do music industry meti kɔn tin. Tie ke chi wo gua. So walɛ ci kɔn go̱r ɣöö bi kɔn ben gua̱a̱ kɛɛl bi kɔn ben ŋa̱c ɣöö ŋa̱ wä jiäkä ŋa̱ wä gua̱a̱. So jɛ ruacdan ɛ dee ciöl yɛn mɔ. So mi tëëkɛ ram mi ki ciötdä ɛ jɛ nɛn dee mɔ runɛ Bulbul nya cuatdɛ. Ala kuäär fanani ɛ guamɛ. Ji̱n nya luɔl ɛmɛ. Ni mɛ ci nak liŋ music industry mɛ duth kɔn jɔk ca kɔn liŋ jaŋ ci ni ti di̱t thi̱n. Thɔl nak mi ruac inak. Ma gat marɔm. Gat ni cuɔl ŋa̱t ikä. Alɛ ni a luäk gat däma. Ɛn ɛmɛ duɔl ɛmɛ mi ca cɔl gua̱a̱k ɔ di lan ruac mi gua̱a̱k gat marɔm. Gua̱a̱k ni luäk ɛ la̱r luäk ji̱ mi gat däma. Imagine cɔl ni nyɛn luɔl. Nyɛn ɛmɛ guic ɛ cɛl ɛ gua̱a̱k rɛ imagine. Lac kä nyan dee nyɛn nyɛr nyɛ wɔ. Ma gat cuat cɛ rɛ nyɛr lut kuac dee jiök. Ma gat däma rut ɛ cɛ jɛ lɛ kueth. Ala dee jiök dɛŋ. Gat ɛmɛ gat marɔm mɛ mi ci wi̱cdɛ cɛ jiɛk. Ɛn cɛ lat ɛmɛ cɛ lat ɛn mëë thaar ni kɛ ko̱r run ɛn thaar yɛn ɛ kɛy dɛŋ. Mi wiɛr ɛ buɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ka̱a̱t Addis Ababa ɛn ci luek gat däma. Mi ci na ben gua̱a̱r dol kɛ walɛ kä Jubɛ ŋuan ɛmɛ gua̱a̱r nɔ den a rɔ bi liŋ. Mi bikɛ ɛn kä Mɛrkɛ mi bä ruacdun mi bä bi thuk. Ma gat däma ŋuän mi dhikɛ ti ɛn thɛn. Gat marɔm gat bä wä gat marɔm. Gat lual gat tac di jiök. Ruac ɛmɛ mi tekä gat ɛmɛ ni wal mɛy cɛ lat ni wal mɛy. Ruac mɛn ruac ko̱o̱r ma thä. Kuäär ku riɛr nyɔk. Ma dhol mi cuali Koko. Ala ji̱n de diɔc i̱ cie luth. Kɛ ɣöö te ci lɛ ben tuŋ nɔ lɛl yɛl lɛ ben kuɛn ni nhiam pa̱n nandɛ. Kɛn göök nɔ dee kun luɛŋ yɛ ba cɛ kɛn lo̱o̱k kiɛ dhan ɛmɔ ca bi luäŋ. Ɛn ni jɛ nɔ a kua pal ji̱ gua̱a̱m ɛnɔ. Ala mɛ rɔ diɛn ɛ bä lat ɛn ba kä ji̱ ji̱n PG. PG ma ca. Ala ji̱n cɛ jɔɔc ɛ ɣöö cɛ tɛɛk ti ŋuan ti ci lat ɛlɔ̱ŋ rɛy nuääri tɛɛk ti cɛ jɔɔc i̱ ci gua̱a̱m. Ala music ɛmɛ jek ɛn ɛ nɛy thi̱n tuɔɔk nɛy ni mi 2000 i̱ ci wä ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n pɛy ben. Ɛ tɛɛk ci ben kɛ wi̱c mia̱a̱ thi̱n ɛ gua̱a̱m ɔ. I̱ puɔ̱ny i̱ ja̱a̱ŋ i̱ tëëk a wi̱i̱li kɛ ŋuunä. Ɛn kua̱c lukic mi go̱o̱r yio̱o̱nä kä ji̱. Walɛ tëëk kɛ nyuŋ kä ti kɔ̱kiɛn ti jek i̱ rɛy tɔ̱tɔ̱nä kä mɔ. Rɛy di̱i̱n tɔ̱tɔ̱. So ti ciet tɛ tɔ̱tɔ̱ go̱n i̱ ɣöö bi nɛ la̱t lotdiɛn. Oh, ga̱a̱c ti ga̱a̱c. Ruac mɔ di i̱ kuënä. Ruac mɔ di i̱ kuënä rɛy pa̱n an diaal. Ruac mɔ dee i̱ kuënä. Ruac mɔ cɛ dee kuënä cɛ dee kuënä cɛ dee gua̱. Ba lɔcdä pal piny ba lɔc yɛ. Ma gat ma car. Wurɛ rɔm ni gɔl. Wurɛ rɔm ni gɔl gat däma. Te ti te lat kɛ kä music ti kɛ ti ba lan ni. Mi ci kɛ dak kɛ ni ji̱. Gat dee jiök dɛŋ. Gat ɛmɛ kua lan ni o mi tek di dodi na rɛ mi a cuɔth. Ka ko kɛ ni nyiŋ nuɔrɛ. Wun ma tek gat ma car tek rɔm kɛn ni mi gɔl. Tuɔŋ ɔ tek kɛn mi ya banjɔ. Gat marɔm. Ni jɛn ni cian ɛn to ni bi kɛ ma man di ni PG wa. Gat ma car. Gat ma car di kueth. Cien kui̱n ɛ wun ɛn ci nɛn ɣöö mal gar mi duth kɛ ma mal. Ɛn kui̱ yɛn mɛ lɛt Koko mɛ lɛt Koko ɛn kui̱ yɛn mɛ lɛt Koko wun dhol mɛ yi̱l yi̱l wun. Ni mɛ ci gua̱. Dhol mɛ yi̱l yi̱l wun. Ɛn bä kɛ ka Amerika ci bä kam nun bɛ bi lat. Cuŋ ni kɛ cuɔ̱ŋ. Gat marɔm ruac mɛ ɛn cɛ lan wal mɛ ɣöö ruac mɛ dee tuŋ. Ba ji̱n ŋut kuäär mɛn riɛt nyɔk. Ma dhol ɛmɛ mɛ cuali PG. Ala ɛn ci gak kɔ. Cäŋ mɛ gak kɔ. Ala ɛn lueek ni ji̱. Ban mi cɛ kɛn ciɛ bi liŋ a ci jɛn bi kɔn lɔl lɔl. Kɛ ɣän Bulbul ɛmɛ mɛ ta̱a̱ nhiamdun ɛ. Go̱o̱n ɔ mi tëë mi wä ciɛ kɛ yɛ ba̱a̱r yɛl kɔ. Ɛ tɛ ala dɔŋ wut tɔ̱tɔ̱ ti lueek tɔ̱ rɛy jup lueek mi. Ban kɛl bi liŋ ala diit ɛ tek kä YouTube. Puɔ̱ny ja̱a̱ŋ tɔ kɛn diit kɛn bɛ raat tɔ go̱rɔ kɛ ci bi. Diit kɛ YouTube kɛ cuth kɛ diit kɛn bɛ raat tɔ cikɛ bi ka̱m raat mi ci kɛn ci cak bi luŋ. Thilɛ diit bi bɛ raat kɛn diit diaal tɔ. Riet mi ca laat ji̱ kä naath gua̱a̱mɛ ni riet mɔ naŋ rɔ kɛ. So ram mi dɔ̱diɛn bɔɔk kä jɛ dhol tɔɔr mɔ mɛ cual Wing Boy ɔ. Ma Wing Boy. Ala ruac a lat ji̱. Ala kɛ tɛy mɛ dan mɛ ti kɔn thi̱n ji̱n dhol mi car mi col. Bat tɛy ci rol bä lel ɣöö ji̱n ci ji̱n dhol mi dɛɛr mi cany buɔy. So duɔ̱ɔ̱p i̱ yio̱t rɔmɔ kä kɔn yio̱t thilɛ jɛ kä kɔn dueerä. Ɛ lo̱o̱ kɛŋ mi jiääk kä kɔn. So go̱n i̱ ɣöö bi nɛ ŋa̱c mɛ yio̱t rɔɔdu ŋu lot i̱ lɔŋɔ kua ŋu nhɔk wä mɛ dee ji̱n mi lual kɛ jɛ. Nyɔ nyac. Kɛn ni di̱i̱t ku te kɔn gat däma. Di̱i̱t ci yɔ̱ŋ tɔ̱ ni te yɔ̱ŋ ni kä te ji̱ Libya. Te la ji̱ wal mɛ gat däma. Ci cuɔmɛ ni ci ji̱ ji̱. Wan di̱i̱t mɛ dee riɛk lɔŋ. Wan ma wur di̱i̱t mɛ di̱i̱t. Ɛ lɛn di̱i̱t ar lɔ dɔɔk baŋ dɛ. Ɛn bi yar ala di̱i̱t. Wun di̱i̱t mɛ. Luɔth yɛ wun. Bi yar ma. Ala Tiar. Jaŋ lɛ, jaŋ lɛ, Tiar. Lɛ ni mɛ kam ji̱ raar ni, but kɛn lɔcdɛ kɛn thuɔ̱k go̱rɛ bi yar rɛ. Tiar. Bi yar kɛn ji̱ raar gɔn wani mi ni, tɛ thamu nɔk tɛmɛ tɛ go̱r lɔcdɛ jiɛk. Tiar. Tiar, Tiar. Ruac ni ca kuɔm ni kɛ baŋ ci kuɔm. Man la liŋi. Kɛ dɛŋ. Kɛ dɛŋ, päl yee ku piny. Bi yar. Ala ku dol dol ma Tiar. Gat dee jiök. Gat dee jiök. Gat dee jiök. Man, man riɛt bä ka. Gai. Ate a ruac cuarɛ nyuɔn. Kɔn ruac la tëëkɛ pɛk ala kɔn ma ti kɔn thi̱n ɛ go̱r kɔn ɔ bi ri ta kam ni kɔn bikɛ pɛk. Ba tëëkɛ nɛy ti tekɛ wi̱i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m ti ci na liŋ go̱r kɛ ni ɔ bikɛ nyi̱i̱n. Dee jac in ci bä rɔn. Dee jac a gaat tiɛn. Wani lɛ mɛ nyuri. Wani lɛ mɛ nyuri. Dee jac kɛn ni. Lɛ mɛ nyuri. Dee jac kɛn ni. Dee jac kɛn ni. Dee jac kɛn ni. Lɛ mi yi̱ gɔaa kɛ piny. Lɛ mi yi̱ gɔaa kɛ piny diet. Lɛ mi yi̱ gɔaa kɛ piny. Tiar. Tiar kana Koko ci bi gak kan ma man yi ko ba. Rol ma nan kɔn ga jiw te gat ma tɔn mi de ko. Ala garam. Ka dier ma ga gon kɔn mi lɔng gon o ku na da. Rol ma nan kɔn ga jiw de gat tɔn. Kɔn di ban ti ba ka jien. Ba ka jien ji du. Jin te gana. Ŋu mu nungo bina ro da ko ko. Ajen dier mo, ajen wan dier mo te re. Dhol cɔl Bravo Kis. Yɛn Koko. Ɛn gem nun cɛ pɛl tal tal bo ke. Ku yɛn kɛ yɛn can. Imagine kɛ irian. Ala mi lar kɛ. Cikɛ ben kä Africa. Cɛ lɛ na tɔ̱ yɛ dan ɛn biɛ nɛn tɛ. Ɛn cɛ nyin kä Africa gua wala jiana. Ci luny jɔk tɛmɛ ci nɛ bɛ jek. Ma Bravo Kit. Bravo Kit beni ji̱n gat ama. Wuni dhol wuni. Beni kɛ biɛdu. Ma gat kɔŋ dɛn. Gat kɔŋ dɛn kun kɔŋ. Ci bi rɔn. Ɛn cɛ jɛ luek bini gat ama. Ɛn luek ni yɛ. Ɛn luek ni kɛ tɛ. Ɛn bini, Bravo. Lan duni ni kɛ can. Kap ni jɛ, kap ni jɛ. Tɛ lɔ man nɛ. Ɛn ɛ ri. Ɛn luak ni na. Mɛ ta yu muɔn mɛ. Dee ŋa ci bi rɔn la nyi. Nyin tɛ ram luek. Bini kɛ biedu. Wuni yɛn. Ci bi rɔn yɛn ɛ kɛ diaŋ. Ala yɛn kap rɔdun cuŋ. La yɛn i̱ diak kueth te kɔn, la yɛn i̱ diak kueth te kɔn tiar. La kɔn thil mi a kam na kɔn jɛ. La ni communication. Garam ɛ gɔw ni kɔn jɛ. La ni business kɔn jɛ. Kueth ni thil ni Michael kɔn jɛ. La ni business kɔn jɛ. Ko bi pan ni kɛ bi kulɛ te rɛk in ŋɛn pan ni kɛ. Ala mi la kieth thok thok bia la ni kieth kɔn kɛ diaŋ. Kɛ diaŋ la nyin yil yil mi la diaŋ no̱o̱ŋ kɛ nyɔk. Rɔ luek wuni ŋa ŋa̱c jɛ ni dial ci ben ka Africa kɛn dial. Ɛn cɛ ni rɔ kɛ can ŋa. Palä kä. A wun la bia luek a wun. Dɔl tɔr thuk wun gul, wun tɔr thuk wun gul. Koko. Dɔl tɔr ma yɔŋ, ma yɔŋ wala Africa ma yɔŋ ma kuay. Wun jin jaŋ puɔny kɛ ma cu jin yula nɔŋ na. Kä ca wä bi kööni ni dial ma. Thuk de ya mɔ. Dɔl tɔr ma ka, dɔl tɔr ma ka. Yil jɛ jaka. Kä banɛ rɔ kulɛ liŋ di. Gat mi dɔl ler ciɛ tiɛ wal. Te puc kunni ni di. Oh, dee wal jiŋ. Ma jiŋ. Cu ya la wun kur wun. Tɔr ram kan cu la wun kur wun. Kɛ dual nya kuan mɛ cɛ ni dial cɛ kɛ dual cara. Cɛ kɛ dual cara. Kä diɛ dee wa ri ni ji̱n nɔ. Dial luek ni nada. Ala ji̱n dial ji̱n ram mi di̱n ji̱n kɛn dial. Guɛn ni ji̱n luek ji̱n puɔ̱nydu. Ji̱n ram bɛ kul lan ti jiɛk a tɛn ni mada. Kɛ ruani dial la di thilɛ mi guɔ. Ca go̱r ruacɛ mɛ. Ruacɛ mɛ go̱r nɔ bi riet bi ŋɔ. Can Can wä kä mada. Wan kä mada. Nyɛ Lual mɛ. Nyɛ Lual mɛ nɛ. Ba wec kuɛr kä. An kä mada. Can thil mi luäŋ. Nɛnɛ. Mɛni ma tɔɔt mɛ kuɛth ɛ nyal lual. Ŋa̱t ɛ kɛɛdɛ. Kɛɛdɛ. Kuɛth yɛ. Kuɛth yɛ. Nɛrɛ ni ma kuɛth yɛ. Mi rap ɛ cal. Nɛrɛ ni mi rap ɛ cal. Ee, gua. Mi cie ku kuɛth ɛ. Ba yɛn thok dun ba lɛp kä. Ɛn lu say mana le riɛ dɛ ga. La ni lul. Lul a bi dɛ kɛ dɛ, lul a lɛ riɛ dɛ. Lul ŋu bidi ni ma nanɔ wala jɛn kuaydu ma di̱i̱r mɔ. Bɛ da wi ni to ŋä jɛ. Lul ŋäcni puɔ̱nyni nyier ɔŋu cɛ na lɛn luäk ɣän ŋor nyiŋ rɔl. Ala ruac lat kɔn ɔ banɛ rɔ kɔ liŋ di kɔ banɛ ma. Cäŋ mi tëëkɛ tia̱a̱r nɛɛni ni kuoth ɔ gua̱a̱mɛ kuoth kɛn nyiɛrä kä kuoth kɛ rɔ̱kiɛn kä rɔ̱kiɛn ba tha̱a̱ŋ nath ŋa̱c ɛ wi̱i̱kiɛn ite. Cakɛ bi lo̱ŋ luëk kɛ puɔth kun cärkɛ päm. Ɛ lɛl yɛl ɛ bä lan mɛn ni ɣöö ɛ kuäär a ta̱a̱ thi̱n ɛ cɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn thil yio̱w ti ɛ cam ga. But kuëë mi nyi̱i̱r yɛn ɛŋɔ. But ciec jɛn ɛ bä la lat. So a la ruacdan jɛ thuɔ̱k. Yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ tɛlɛ ciet tëë ti lo̱k yɛn kärɔ̱ kuɔ̱n. So a ku thuɔ̱k ni ɛ wal. Before ka̱n ɛ ka̱m kuandan kua cip rɔn bol ŋäc yɛn diaal ɛ wi̱c lɛny mɔ. Tëë riet mi bä la̱r yɛ. So support kä kɔn görɔ a jäl. Mi ci duŋdɛ mɔɔr jek bi nyɔk kap piny bi kulɛ ben post nyɔk. Kua bi share. Can wä kä YouTube ni kɔn. So mi duŋdɛ mɔɔr jek cuɛ a gui la duŋ ram lɔ diɛ. Can rɔ kɔn nhɔk kɔn diaal. Ala nas artist. So jɛ riɛ dan dee la riɛ. Bi cuɔ kä cip rɔn bi cuɔ guɔ kɔn. Dee lar rɔ ci lɔc tɛth gat kä ko cia cɔl cä ben kä Africa kɛ kui̱du. Duɔl ɛmɛ mi cia cɔl. So dee bɛl gat marom kɛ ɣöö ca lat ci dit kɛ dit cɛ thuɔk cɛ gua̱a̱ bɔnɔ. Dee lar rɔ PG yɛn wut cɔal kɛ Dɛŋ lɔcdun a kɔc. So nɛmɛ mi la rial ŋän jɛ kä bɛ thuk. So mi cia rial kɛn ɛ wä bia tekɛ kieth kamnikun bia ti diaal bia kɛ lat ko ci lɔcdun cɛ leth. Ca go̱r rɔ bɛ thuk kɛ wal. Ɛn banä ka America mɔ ba ko bä ruacdun ba ben thuk. Ti ki ji̱n wut la cɔal kɛ Nyɛr Lualɛ. Nyɛr Lualɛ nɛmɛ ci thuk kɛ walɛ. So ram mɔ bä thok nyɔk liŋ ni tim bä lat ba bä kua kam nɛn kɔn den ci bä rɔ. Go cɛ go̱r ruac mɛn bä thok. Ɛn bä kuäär bä nɛ kɛɛl bä ku riɛk. Ku ri jiɛc ku wä luäk ɛn i̱ tini. Ɛ jioni yɛ ko diaal te kam ni kun palɛ kɛ. PG ku jal Koko kɛ ji̱n ti ɣath. Yɛn kɛ riɛk ŋut i̱ lo̱ŋ kɛ däm wä run bram kɛ kui̱. La lo̱r anɔ ci ram ŋaak dɛ bi ram rɔ yɔt tin bi ram rɔ yɔt tin canɛ kɛ päl kɔn diaal te mi ban lath lek ban rɔ dan ner kɔn diaal. Nyoth jɛ ko ci gak kɛ te lo̱c ni kɔn te kɔn. Tuɔk jɛ. Bɛ yɛn kä America. Bro. Do dia pak ma taba. Kan ma taba. Ko ko da da ka ma taba. Kan.